السلام علیکم سامعین، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ۔ تساں ݙیہدے پئے وے عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ۔ ہک وستی دے وچ ہک دفعہ ڈاکو داخل تھی ڳئے تے انہاں نے عورتاں دی عصمت دری کرݨی شروع کر ݙتی، کیونکہ جیڑھے انہاں دے مرد ہن او سارے اپݨے کماں کاراں تے ڳئے ودے ہن، کجھ کھیتاں اچ ڳئے ودے ہن، کجھ دکاندار ہن تاں او دکاناں تے ڳئے ودے ہن۔ کلیاں عورتاں کوں پا کے انہاں نے عصمت دری شروع کر ݙتی۔ ٻہوں ساریاں عورتاں نال انہاں بدفعلی کیتی، لیکن ہک خاتون نے ہمت کیتی تے اوں ڈاکو کوں قتل کر ݙتا۔ جیڑھے ویلے ڈاکو لڳے ڳئے تاں اوں خاتون نے اوں ڈاکو دا سر چا کے بڑے فخر نال، وݙی وݙائی نال، بڑی بہادری نال ٻاہر آئی تے اوں ساریاں عورتاں کوں مخاطب کیتا۔ جیڑھے ویلے عورتاں اپݨی روداد سݨیندیاں پیاں ہن، بھئی ساݙے نال اے زیادتی تھئی ہے، ساݙے نال اے ظلم تھیا ہے، ساݙے نال اے تھیا ہے۔ اوں دوران او عورت اوں ڈاکو دا سر چا کے بڑے فخر نال ایویں بلند کیتا تے بلند کر کے آکھا کہ تساں کیا سمجھدیاں وے کہ میں تہاݙے آلی کار بالکل خاموش رہ کے سب کچھ ظلم برداشت کریساں؟ نہیں، میں اپݨے حق واسطے لڑی ہاں اور میں مزاحمت کیتی ہے اور میں ڈاکو کوں قتل کر ݙتا ہے۔ ہݨ انہاں ساریاں عورتاں نے سوچا کہ بھئی ہݨے تھوڑی دیر بعد ساݙے مرد واپس آویسن تے جیڑھے ویلے او اے کہاݨی سݨسن کہ ایں عورت نے بڑی بہادری نال اپݨی عزت و عصمت بچا گھدی ہے تاں انہاں نے اس عورت کوں قتل کر ݙتا۔ یعنی انہاں نے اپݨی بے غیرتی چھپاوݨ واسطے اس ہک غیرت مند خاتون کوں قتل کر ݙتا۔ ٻہوں سارے دوست تاں نتیجے تک پہنچ ڳئے ہوسن، لیکن کجھ لوگ جیڑھے ہن او شاید اس نتیجے تے نہ پہنچے ہوون۔ ایہو حشر اڄ کل ساݙے ایں معاشرے دا ہے کہ لوگ اپݨے عیب چھپاوݨ واسطے، اپݨی بزدلی چھپاوݨ واسطے اور اپݨے مسائل چھپاوݨ واسطے غیرت دے جنازے چا چھڑیندن۔ اونویں عورت آلی کار جیویں اوں غیرت کیتی ہے تے اوکوں انہاں نے قتل کر ݙتا ہے، ایویں آلی کار ساݙی سوسائٹی دے وچ اگر کوئی شریف آدمی ہے تے اوکوں اے بلیک میل کر کے اوکوں بدنام کر ݙیسن۔ اگر کوئی سفید پوش ہے تاں اے اوندی بیک بائٹنگ کریسن، اوکوں ذلیل و خوار کریسن۔ اگر کوئی ایماندار افسر آ لڳا ہے تاں اوندے اتے اتنیاں درخواستاں ݙیسن اور اوکوں کھڈے لین لا ݙیسن۔ اے ساݙے ایں معاشرے دا المیہ ہے، جیڑھا کہ میں تساں دوستاں دے نال شیئر کیتا ہے کہ اتھاں لوگ اپݨے عیب چھپاوݨ واسطے ݙوجھاں تے کیچڑ اچھلیندن۔ کوشش کرو کہ جیڑھے تہاݙیاں کمیاں بیشیاں ہن انہاں کوں دور کرو، نہ کہ اوں شریف آدمی کوں جیڑھا کوئی اچھا کم کریندا پئے اوکوں ڈی گریڈ کرݨ دی بجائے اوکوں اپریشیٹ کرو، تاکہ مزید او اچھے اچھے کم کرے۔ اوندی حوصلہ افزائی کرو، نہ کہ اوندی تساں دل آزاری دا باعث بݨو یا اوکوں تساں بلیک میل کرو یا اوندے تے مختلف الزام لا کے اوکوں اچھے کم توں روکو یا اچھے کم دے رستے تے روڑے اٹکاؤ۔ اے جیڑھا میݙا مختصر جیہا ویڈیو پیغام ہے، امید کرینداں کہ اگر کہیں دوست نے سݨا تاں ضرور اوندی زندگی دے وچ ہک بھونچال آسی۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.